Anhte na asak hkrun lam hta e anhte yak hkak hkrum wa jang, myit htum a jumju anhte rai chye ga ai. Dai hku n byin u ga, dai ni ndai mungga hta anhte rau sha n-gun jawm la ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa e tutnawng e agrin nga u ga. Teng dai ni ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Madu hpe ngai tam na, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e anhte yak hkak jam jau ai, kyin dut ai lam ni hkrum wa ai shaloi, dai ni anhte ni gara hku tsun chye ai i nga shaloi gaw, chye yau sai, hpa mi byin yang byin sanu u ga, ngai maw ndai hku sha rai na ni ai, nga na ya anhte, kalang marang, myit htum a jumju anhte yin la shut ai, hkam la shut ai lam ni anhte gaw nga chye ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mi gaw hpa ta ngu shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, Karai Kasang dai hku myit htum a jumju, kam ai hku rai sanu ga, ngu ai asak hkrun lam hta, nga mat na matu, byin mat na matu, Karai Kasang tsep kawp n ra sharawng ai ngu hpe, shawng nnan nambat 1 tsun yu hku re. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe, hten za ai kaw na kaja ai de, hkrat sum ai kaw na awng dang ai de, du wa shangun mayu re. Dai gaw dai ni anhte gaw kalang marang tinang a myit hpe shadang nna, tinang kam ai hku asak hkrung ai, tinang kam ai hku asak hkrung nna n byin wa jang, myit htum a jumju, kam ai hku rai sanu ga, nye prat maw hten yang hten sanu ga, nga na anhte prat hpe asum jaw kau chye ai. Ndai gaw, dai ni Karai Kasang n byin shangun mayu ai lam re ai, ngu hpe e, shawng nnan ngai hku na n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, Chyum daw langai mi hpe anhte rau sha madat hkam la ga. Shakawn Kungdawn laika 77, kaji 2 hta e ning nga tsun ai, ngai ru tsang ai nhtoi hta e, dai Madu hpe ngai tam nga na nngai. Dai gaw, Shakawn Kungdawn sara gaw hpa tsun ra da nga shaloi, ngai ru tsang hkrum ai nhtoi hta e, da, kadai hpe tam na i ngu shaloi, dai Madu hpe ngai tam nga nngai. Dai Madu hpe tam ai. Teng dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren, anhte ni gaw yak hkak jam jau hkrum wa jang, anhte a manghkang hpe hparan ya lu ai, anhte hpe e n-gun jaw lu ai, anhte hpe lam madun lu ai, Karai Kasang kaw anhte ni n wa ai, anhte n tam ai. Ndai gaw dai ni anhte a manghkang shut kaba re ai. Dai gaw dai ni n-gun jaw mi gaw, dai ni Karai Kasang hpe anhte tam ga, Madu hpe anhte tam ga, yak hkak hkrum wa aten, dai ni anhte hpa baw di na, myit htum a jumju, kam ai hku rai sanu ga, ngu ai n re, Madu hpe tam na matu re. Madu hpe tam ai ngu shaloi gaw, ngai na asak hkrun lam hpe ndai hku jasum kau n mai ai, Karai Kasang myit ra ai lam gaw hpa baw rai ta ngu hpe tam ai re ai. Dai gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte matut nna hkan nang wa ai lam re. Shut ai gaw shut sai, hten ai gaw hten sai, yak ai gaw yak sai. Rai ngu, ndai lam hta, kam ai hku rai sanu ga, ngu hta, hpa majaw ngai ndai hku yak ai, hpa majaw ngai ndai hku byin ai, hpa majaw ngai ndai hku rai na, tsin-yam hkrum ai, hpa majaw na, ngu ai hpe, anhte myit nna, o, Karai Kasang a myit yaw shada ai lam gaw ndai hku she rai nga ai, ngu nna, dai Madu hpe tam let, matut na asak hkrun lam hta e hkawm sa na matu re ai, ngu hpe e, n-gun jaw mayu re. Dai majaw anhte myit htum a jumju galoi n galaw ga. Nang na asak hkrun lam, ngai na asak hkrun lam hpe, dai hku hkrat sum mat na Karai Kasang n ra ai, dai hku yaw shada ai n re ai. Dai hku n byin u ga matu, Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw la nna, nang hte nye a matu, wudang ntsa na jen noi si hkam let, makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta, si du hpe awng dang na bai hkrung rawt wa ai. Ndai lam ni gaw hpa majaw da ngu shaloi, nang hte nye a asak hkrun lam wa, kam ai hku rai sanu ga, ra mi rai sanu ga, ngu ai gaw n htum mat na matu re, n htum mat na matu. Yang dai ni ndai lam hpe anhte galoi mung myit dum ga, ngai na asak hkrun lam hpe Karai Kasang manu shadan ai ngu hpe galoi mung anhte dum ga. Myit htum a jumju, kam ai hku rai sanu ga, nye prat gaw hten yang hten sanu ga, ngu ai hku n re ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kaw yak hkak chye ai, manghkang ni law law nga ai, nang hte ngai hte maren ja re. Dai gaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta yak hkak ai lam hkrum wa jang, Karai Kasang myit ra ai lam hpe madung anhte tam ga, Madu hpe tam ga, mungga hta anhte tsap ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, shakawn kungdawn sara mung, shi hta yak hkak ai lam, jam jau ai lam ni amyu myu nga ai. Rai timung, ning re ai lapran hta shi hpa baw tsun ai i ngu shaloi gaw, ngai ru tsang ai nhtoi hta e, dai Madu hpe ngai tam nga nngai. Galoi aten, ru tsang ai aten dai Madu hpe tam ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang ru tsang hkrum ai ahkying aten hta mung, pyaw ai aten sha Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nna, Karai Kasang a mungga madat ai n re ai sha, ru tsang ai aten hta mung, Karai Kasang hpe tam na dai Madu hta anhte manoi na, dai mungga hta anhte asak hkrung na matu re ai, ngu hpe e, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw nang hte ngai hpe grai manu shadan ai re. Nang na asak hkrun lam, ya na zawn sha hkrat sum mat nna, hten za mat nna, dum dum ma hka yawng ai de lawm mat na matu Karai Kasang tsep kawp n ra ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni mung, hten za ai lam ngu hpe, yak hkak ai ngu ai hpe, tsinyam tsindam ngu ai hpe, nni nkri ngu ai hpe, anhte kadai n kam hkam sha ai. Ngai kaw nang kaw anhte kadai n kam hkam sha ai. Rai timung, kalang marang dai ni anhte shinggyim mungkan hta nga pra asak hkrun lam hta, kalang marang anhte hkrum sha chye. Ning rai hkrum wa ahkying aten hta, Karai Kasang hpa baw yaw shada nga ai ngu hpe, shawng nnan anhte tam ra ai re, ngu hpe e, dai ni, ngai hku na gaw mungga hte ja ja n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, kadai mung anhte myit lang nang n jahkrat kau ga, myit n daw ga, myit n hten ga, rai sai, kam ai hku rai sanu ga, ngu ai myit masin hpe anhte kaw na shaw kau ga. Kam ai hku rai mat na matu myit yang, Madu Yesu Hkristu anhte hpe wa hkye la na lam hpa n nga ai. Kam ai hku n rai u ga, ra mi n rai u ga matu, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte hpe hkye la ai re. Madu Yesu Hkristu hkye la ai gaw, anhte a wenyi lawt na matu sha n rai, anhte a hkumhkrang, myit masin, wenyi, yawng mahkra hte, dai mungga hta lawt lu na matu, anhte hpe hkye la ai re. Dai majaw, ndai hpe anhte galoi mung myit dum ga, ndai hpe anhte galoi mung anhte a myit kraw kata hta bang da ga. Nang yak hkak jam jau hkrum wa nna, na hkum nang myit daw myit hten wa yang, Karai Kasang ngai hpe grai tsawra ai re. Ngai na asak hkrun lam hten za mat na tsep kawp n ra ai re. Hten za ai de n du u ga matu ngai hpe hkye la ngut sai re. Ngai hpa majaw naw myit daw nga na, ngai hpa majaw naw myit ru nga na, n-gun la ga, dai Madu hpe anhte tam ga, dai Madu a myit ra ai lam hta anhte matut na sit shang wa ga, dai Madu a myit ra ai lam, dai mungga hpe anhte hpang gara ai hte, anhte tam nna, dai Madu a myit ra ai lam, dai Madu hte rau dai ni anhte asak hkrung kawm sa nga ga, ngu na dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, myit htum ma jum ju, ra mi n rai u ga, kam ai hku n rai mat u ga, mungga ndai hte n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam, dai Madu a myit ra ai lam hpe chye na nna, anhte hta byin ai lam hpe e, Madu hta ap nawng let, grau hkrak ai kaja ai asak hkrun lam hta hkawm sa wa ga, yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw matut nna, lam woi chyeju jaw ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.